Guay tei recognize lou bam the 2012 khou. Sangay lu gay the. Ruangmei kaw nimei ni kaw nuh the. Liangmei kaw nimei ni kaw nuh the. Zemei kaw nimei ni kaw nuh the. Puimei kaw nimei ni kaw nuh the. Aniu guay sangay the. History ta pu tami ki tho. Liangmei, Zemei, Ruangmei, Puimei ta tatmei han. 2012 khou na da. Da aniu guay history makmei tuang jati swna, aniu guay mei khou ta bana lung bam nuh mak bo. Aniu guay hei, Ruangmei, Zemei, Liangmei hei, Puimei hei, Makui Lungdi khou de lunggang tuang e. Aniu guay hei Zeliangrongmei, aniu guay sana puna khatna de. Aniu guay hei Jadonang tuang kita le, aniu guay hei Rani Gaidinliu tuang kita de, twna sa khang ta. Kum de tu Zeliangrong sa mak tuang kha bo. Aniu guay khat si question swlou gay tu mak the. Aniu guay tu sa di direct sa bam the, chamei zam. Puam makhat, jati akhat naimei tuang kaba, karam khat naina nai darkar nai. Zeliangrongmei tu tabui khang darkar nai bo, aniu guay thay bam de the. Foundation kasiamlou bam the na, Pou Jadonang hei, Pei Rani le. Pou Professor Gangmei, Sia Zeliang kaniw guay, DP Park mei kaniw guay, Professor mei di le, JPC ganv kasiam, foundation kasiamlou bam. Seng kathan dau bam kari thu pray ta. Purpose makmei khou ta ba bam rui thu. Aniu guay hei. Kahawmei kahaw mani Ruangmei ta recognize lou bam rui ta. Aniu guay Ruangmei ta ST certificate khou ni hi bam kan tuang ni the. Timei khou ta bu tu langna ba kai de thu aniu guay 2012 khou namei tribe guan bam na me. Burma za tu rui gang tuang ni, Bangladesh za tu rui gang tuang sw tan sa timei de. Aniu guay hei Makui Lungdi khou indigenous na kum lunggang tuang de, aniu guay Zeliangrongmei, sana puna sw kum lunggang tuang e, aniu guay Jadonang kita de, aniu guay Rani Gaidinliu tuang kita de, sa de India kan kasiam thaumei ganv khou contribution kazauh, saruk kazauhmei tuang society de, aniu guay community de. Aniu guay Indian Constitution khou hilou bammei lung khou aniu guay nai bam la se, sa problem kha se. Sa hei, Pou Jadonang hei Naga Raj Movement tuang founder e tw bammei historical fact ti ne. Kalou pou de sa kamei de the ne. Aniu guay Nagamei na men sa nuh na. Hei Pou Jadonang talou tu Nagamei khang Zeliangrongmei ta, Ruangmei khang ta tu taloumei tuang ta, na Pei Rani e Ruangmei khang ta taloumei tuang. Aniu guay lat sa lu swan. Aniu guay identity sa na, dialect na, language na, aniu guay define sw tuang, way of living. Aniu guay tuang lat sa lu swan na, aniu guay tuang pheyban, aniu guay tu zangmei, aniu guay lungthaumei, aniu guay tuang origin. History na, kai khou paren aniu guay tuang identity na nai guay tuang. Maansei swna lungc na identity ma de kabam e sa bammei tuang kabam. Khouringh thu, khouringh le, lung khat tei maansei animal kingdom khou mei sin the. Puan kailou the, dinglou the, thei the, hei khouringh ni hei tei guay di na. Tiki aniu guay human being, aniu guay jati akhat swna lungc ni thu, aniu guay tuang presence hei, aniu guay tuang history hei, aniu guay track record hei naina lung tuang e na. Kum khou khouringh le, aniu guay baihmei khou tei ni de bai, baihmei khou bai. Kum zaeng khou rui na, aniu guay, mei khou hei concept clear swlou khou. Aniu guay jati di zaeng thei khou, aniu guay Nagamei the, aniu guay Zeliangrongmei the, aniu guay leader nunc guay, aniu guay khang sacrifice nunc talou kummei nunc guay ta, aniu guay sakna, aniu guay history, kaniw guay rui na, how to na swlou kummei guay ta, aniu guay pick up sw thei khou, aniu guay leibian thei kummei nunc guay ta. Na leader akhat swna kailuang khou sei, tu sw bammei nunc guay, alau nunc chabuan nunc guay kian. Constructive swmei tuang idea leader sw khou. Tamian mak bammei tei ti tamianlou khang. Mikdui kai bammei tei lou puilou khang. Kummei tuang chabuan akhat sw khou, kummei tuang leader akhat sw khou. Tamian na lung bammei tei dabaklou khang, kum mak ge tei, neihla bammei tina chwn si zaeng silou khang tuang kummei tuang attitude tei nai ri khou. Constructive idea khou aniu guay lung khou twmei tei ni chabuan nunc guay tei ni, karian nimei tuang the, tri nimei ti, kanei tri suina tri khou tho, aniu guay sw bammei guay hei, aniu guay jati tuang leader, aniu guay khang, seng kasiamlou bammei, foundation kasiamlou bammei, tei ningtowmei ti tuang de, nangniw guay ngammei, ta, nangniw guay lam hei ta, tri suina trina, game spirit, sportsmanship tuang ta, kung pana tri suina trina, khou, twmei tei ni karian ni, suina trina, aniu guay jati lungsapna, aniu guay, Ruangmei nac nunc, aniu guay, Zeliangrongmei nac nunc guay, lungsapna, katuang history tei thayna, kapu kapou lung thayna, katuang lukluan lung thayna, lungmei tuang jati swna, lungna meipimei ga swna, sa pa lungna ta, Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu twna, mei khou rui rui sw hei thank you the.